Ka moa te ve'i o te ariki ere, o te mana haŋa i rima era atu ko ihu ē. I mātou kai te iho. E ma'ori mau ana tu'u ko ihu. Me'e haka ere-ere mōai, mōai kava-kava ē. E ma'ori mau ana koe. Re'o raŋi mai era mai te rua aro. Ka rere maha ki Piu Hekerere, ka rere koe ki haho ē. E ma'ori mau ana Rotu-rotu pūai mai tātou, tātou nūna'a o te 'a'ati riu. Más fuerte el aplauso para los competidores de nuestra ancestral Riu Tupuna. Māuru-uru e te hua'ai ē, māuru-uru ki te nūna'a nuku-nuku hokorua i eke mai ai ki ruŋa i te ahu nei mo hīmene mai i te rāua riu. Māuru-uru kōrua ta'ato'a hai māhatu, te kōrua reka, te nehe-nehe o te kōrua hīmene. Māuru-uru e te hua'ai ē, māuru-uru e nua ē. Māuru-uru o te ai nō mai i koe 'i ruŋa i te ahu nei. Ma'u nō 'ā, ma'a nō 'ā ki te ŋā poki. Pē ira 'ana e te hua'ai ē, haka 'ite atu ki a kōrua ta'ato'a ko ai te nūna'a i rē 'i roto i te 'a'ati o te 'ori tango. Así es, querido público, tenemos la deliberación de la competencia de tango rapa nui. Te toru rē mātāmu'a, mo Sergio Manuheuroroa rāua ko Nehe-nehe Pakomio Atan. Y el tercer lugar con 5.0 es para Sergio Manuheuroroa y Nehe-nehe Pakomio. Fuerte el aplauso. Te rua rē mātāmu'a o te 'a'ati nei, ko Caroline Rapu ararua ko Mario Pakomio. Y el segundo lugar es para Caroline Rapu y para Mario Pakomio. 'E te rē ra'e mātāmu'a, te 'aito hokorua i rē ai i te 'a'ati nei o te tango rapa nui, ko Vaimiti Peña ararua ko Joseph Schmidt Rapu. Y el primer lugar es para Vaimiti Peña y para Joseph Schmidt Rapu. Más fuerte el aplauso para los ganadores de la competencia de tango rapa nui. Māuru-uru, māuru-uru e te hua'ai ē. 'I te hora nei, haka 'ite atu tako'a ko ai te nūna'a i rē 'i roto i te roa 'a'ati o te 'a'amu tuai. También tenemos los ganadores de la competencia de 'a'amu tuai. Te rua rē mātāmu'a, māuru-uru te hīmene, te peho, te reka, te koa. Te rua rē mātāmu'a o roto i te roa 'a'ati nei o te 'a'amu tuai, mo te nuku-nuku taŋata, tō'ona motuha ko Lynn Rapu Tuki. Y tenemos el puntaje para el segundo lugar, es para Lynn Rapu Tuki con 65 puntos. 'E te rē ra'e mātāmu'a o te 'a'amu tuai o te nuku-nuku taŋata, te motuha ko Hugo Teave. Como escucharon a mi compañera, el primer lugar es para el grupo dirigido por Hugo Teave con 69 puntos en 'a'amu tuai. Fuerte el aplauso para nuestros competidores. Māuru-uru ki a kōrua ta'ato'a o te hokorua mai. Māuru-uru ki te nūna'a ta'ato'a i eke ai ki ruŋa i te ahu nei, 'i te pō nei, mo 'a'ati 'i roto i te rauhuru 'a'ati o te pō, mai te 'a'amu tuai ki te riu, ki te hīmene, ki te tango, tango rapa nui tā'au, 'e pē ira 'ana te hīmene 'āpī. Así es, querido público, la siguiente banda no se presentará en el ahu de Haŋa Vare Vare. Tuvieron un tema médico con uno de sus artistas, con uno de sus componentes de la banda. Por ende, la dejaremos y veremos cómo sigue en tema médico el baterista de la banda de Are. Pē ira 'ana he māuru-uru atu ki te nūna'a ta'ato'a i 'a'ati ai 'aŋarinā 'i te 'ōtea i te rauhuru 'a'ati, mai te tau'a rapa nui ki te haka ŋaru, 'e pē ira 'ana ki te tui, ta'e he tui, i te hei tiare. Saludamos también a nuestros competidores de las competencias de día en hei tiare, a todos nuestros niños, a todos nuestros adultos que compitieron y también los del tau'a rapa nui y del haka ŋaru en las competencias deportivas. Pē ira 'ana e te mau mā'ohi ē, he haka 'ite atu ki a kōrua he aha te 'a'ati māpō 'i te 'ōtea. Hora 9 o te pō'ā 'i nei 'i Haŋa Vare Vare, he piri tahi tātou mo te pure 'Atua 'i nei 'i te ahu nei o Haŋa Vare Vare. Para mañana tendremos nuestra misa aquí en Haŋa Vare Vare a partir de las 9 de la mañana. 11 'e te 'afa 'i Haŋa Rau, 'i te haŋa tomo o te tātou 'ariki Hotu o Matu'a ko Haŋa Morie Roa, he aŋa te 'a'ati o te kai-kai, pē ira 'ana he 'a'ati o te hoko. E Viti ē, y después nos trasladamos a Haŋa Rau o te 'Ariki, 'Anakena, la demostración de kai-kai de la uka y la competencia de hoko o danza ancestral. Pē ira 'ana hora 1 o te ahi-ahi, 'i 'Anakena 'ā, he ma'oa i te 'umu mo mahia mo tātou ta'ato'a te taŋata, mo noho, mo kakai 'e mo kokoa. También tenemos un 'umu para la comunidad a las 13 horas. Después del 'umu tendremos la competencia de hoe vaka en el mismo sector de la playa de Haŋa Rau o tātou 'ariki ko Hotu 'a Matu'a. 'E te 'a'ati mo te pō, he 'a'ati haka taŋi 'upa-'upa. He 'ori tako'a mai te taŋa pa'ari, pē ira 'ana te taŋa pa'ari mau, 'e he eke mai tako'a ki ruŋa i te ahu nei, he haka taŋi mai te tātou pō Haŋarau Ika. Así es, Viti, y en la noche acá en Haŋa Vare Vare, a partir de las 20:30 horas, tendremos la competencia de acordeón, la primera etapa de conjunto categoría adolescentes, la primera etapa conjunto adultos y la presentación artística del gran Haŋarau Ika. Pē ira 'ā e te mau hua'ai ē, he māuru-uru atu mātou ki a kōrua ta'ato'a hai 'īnaŋa o te kōrua hokorua mai ki te hora nei, mai te ha'amata ki te hope'a. A hara ka piri haka 'ou tātou ana haŋa te 'Atua 'āpō, 'e 'āpō era tako'a. Haŋa nō 'ā te 'Atua, e Viti ē. Māuru-uru. Māuru-uru kōrua ta'ato'a te tiaki mai, te rotu-rotu mai, te māta'i-ta'i mai, tātou ŋoŋoro, tātou Tāpati Rapa Nui. Muchas gracias a todo el público que aún está presente acá deleitándose con nuestra cultura. Que les vaya bien, cuídense mucho, 'iorana kōrua 'e māuru-uru, Viti. Noho riva-riva kōrua ta'ato'a, ha'ere marū, ha'ere ma'itaki, ha'ere mana, 'iorana tātou 'e māuru-uru. Māuru-uru.